ལྷར་བཅས་སྟོན་པ་སངས་རྒྱས་ཀུན་གྱི་དངོས། བརྒྱད་ཁྲི་བཞི་སྟོང་དམ་ཆོས་འབྱུང་བའི་གནས། འཕགས་ཚོགས་ཀུན་གྱི་དབུས་ན་ལྷང་ངེ་བ། དྲིན་ཅན་བླ་མ་རྣམས་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ། ཨེ་ནེ་སོང་པ་སང་ན་ད་མདང་ནང་ཙོགས་ལ་དེ་ནེ་ག་བོ་ཁེ་ཏེ་ན་ང་ཏང་དེ་རིང་དེ་ནེ་ཤོ་ལོ་ཀ་ཨེ་ནེ་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ང་ཏང་ཤོ་ལོ་ཀ་ 11 པའི་ནང་ཞུན་ཅིག་ཏང་ཡོང་སྟེ་ནོག། ཨེ་ནེ་ད་ཤོ་ལོ་ཀ་ 11 པའི་ནང་ཁེ་ཏེ་ན་ཨེ་ནེ་ཅི་གསུངས་ཏེ་འདུག་ཟེར་ན། དགྲ་བཅོམ་ཚུལ་ཁྲིམས་རྗེས་སུ་བྱེད་པ་ཡི། ཡན་ལག་བརྒྱད་པོ་འདི་དག་དང་ལྡན་ན། གསོ་སྦྱོང་འདོད་སྤྱོད་ལྷ་ལུས་ཡིད་འོང་བ། སྐྱེས་པ་བུད་མེད་དག་ལ་སྩོལ་བར་བགྱིད། གསུངས་ཏེ་འདུག་ག་ལེ། སོང་པ་སང་ན་ད་དེའུ་ཁེ་ཏེ་ན་ང་ཏང་མདང་དེ་ནེ་ལྷག་མ་བོ་ཡང་མེན་ན་མདང་ཨ་ཟུག་པོ་ང་ཏང་ཁྲོས་པོ་ནོག་ཧ་ལེ། སོང་པ་སང་ན་དེ་ཕེད་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་མདང་ཞུ་ཚར་ཏེ་ནོག། ད་སོང་པ་སང་ན་ཨེ་ནེ་ང་ཏང་ད་ཤོ་ལོ་ཀ་མདང་དེ་ནེ་ 10 པ་ནང་ 11 པ་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ 9 པ་ན་ཕར་ལ་ཨེ་ནེ་གཙོ་བོ་ང་ཏང་ཁྱིམ་པ་ངོ་ལ་ཨེ་ནེ་བསླབ་བྱ་ཡང་མེན་ན་ང་ཏང་ཁྱིམ་པ་ངོ་ལ་གདམས་མ་མཛད་དེ་ནོག་ཧ་ལེ། ག་ཁེ་ཏེ་ན་བཀའ་སློབ་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་གཙོ་བོ་ཨེ་ནེ་ཁྱིམ་པ་ངོ་ལ། དེ་ནང་ད་གཙོ་བོ་ཟེར་བ་ན་པོ་ཅིག་ང་ཏང་ཨིན་ན་ཟུག་གི་ཁྱིམ་པ་དང་རབ་བྱུང་གཉིས་ཀ་ལ་གདམས་ཏེ་ནོག། ཨིན་ན་གཙོ་ཁག་ཆེ་རིག་པོ་ཨེ་ནེ་ཁྱིམ་པའི་རྟེན་ལ་བཞུགས་ཏེ་ཨེ་ནེ་ཆོས་རྣམ་པར་དག་པ་ཞིག་ཨེ་ནེ་ག་ཟུག་གི་སྒྲུབ་བྱ་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་མཁན་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་འོ་དེ་སྐོར་ལ་གསུངས་པ་སང་ན་ཨེ་ནེ་ད་མདང་ཞུ་མཁན་ནང་ཙོགས་ལ་ག་ང་ཏང་ཁྱིམ་པའི་རྟེན་ལ་དཔེར་ན་མི་གཙང་སྤྱོད་ལ་སོགས་པའི་ ཨེ་ནེ་མང་པོ་ཞིག་ང་ཏང་དུས་རྒྱུན་ན་སྲུང་ཉན་ན་མེད་པ་སང་ན་ཨེ་ནེ་ད་ཚེས་བཟང་དུས་བཟང་ཟེར་ར་ཙོགས་ཨེ་ནེ་ཉི་མ་རེ་རེ་ཙོགས་སྐོར་སྲུང་མི་ཉན་ཅེས་ཅང་མེད་པ་སང་ན་ཨེ་ནེ་བདེན་པ་ཨི་ཟུག་གོ་སྐབས་བཟང་པོ་ཞིག་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ང་ཏང་སལ་ལ་མཛད་དེ་ཡང་ཆོས་རྣམ་པར་དག་པ་སྒྲུབ་ཅེས་ཨེ་ནེ་དགེ་བ་དཔག་ཏུ་མེད་པ་བསགས་ཅེས་སི་གོ་སྐབས་བཟང་པོ་ཞིག་སལ་ལ་མཛད་དེ་ཨིན་པ་སང་ན། ད་མདང་ཁེ་ཏེ་ན་ང་ཏང་ཡང་མེན་ན་གསོ་སྦྱོང་ཡན་ལག་བརྒྱད་པ་ཡང་མེན་ན་བསྙེན་གནས་ཡན་ལག་བརྒྱད་པ་ཟེར་མཁན་པོ་ཧ་ལེ། ད་དེ་ནའང་དེ་ནེ་ང་ཏང་ལ་དྭགས་སྔོན་ལ་ཁེ་ཏེ་ན་མང་ཆེ་གསོ་སྦྱོང་ཡན་ལག་བརྒྱད་པ་ང་ཏང་སྲུང་ཡིན་ཅིག་ཏང་ཡིན་ནོག། ཨེ་ནེ་བསྙེན་གནས་ད་ང་ཏང་མིང་པོ་བསྙེན་གནས་ཟེར་ན་ཡང་མང་ཆེ་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་ཨེ་ནེ་ང་ཏང་གསོ་སྦྱོང་ཡན་ལག་བརྒྱད་པ། ད་མདང་ཨི་ཀ་ན་ཁེ་ཏེ་ན་འོ་ན་གསོ་སྦྱོང་ཡན་ལག་བརྒྱད་ཟེར་ན་པོ་ཅིག་ཨེ་ནེ་གཙོ་བོ་ཡན་ལག་བརྒྱད་ཟེར་ན་པོ་ཅིག་ད་སྲུང་བྱའི་གཙོ་བོ་ཁེ་ཏེ་ན་རྩ་བ་བཞི་དང་ཡན་ལག་བཞི་ཡིན་པ་སང་ན་ཨེ་ནེ་གསོ་སྦྱོང་ཡན་ལག་བརྒྱད་པ་ཟེར་ཏེ་ང་ཏང་སྡོམ་པ་སྲུང་བྱེད་པའི་ཀ་ན་ཨེ་ནེ་འོ་དེ་མིང་བཏགས་ཏེ་ནོག་ཧ་ལེ། ད་སོང་པ་སང་ན་ཨེ་ནེ་ད་ང་ཏང་ཡན་ལག་བརྒྱད་དེ་སྐོར་ལ་མང་ཆེ་ཞུ་ཚར་ཧ་ལེ། ག་ཁེ་ཏེ་ན་ཨེ་ནེ་སྲོག་གཅོད་པ་མ་བྱིན་པ་ལེན་པ་ཨེ་ནེ་འཁྲིག་པ་སྤྱོད་པ་ཨེ་ནེ་རྫུན། དེ་ནེ་ཙོགས་ལ་ཆང་འཐུང་བ་དུས་མ་ཡིན་པ་ཟས་ལ་ཆགས་པ་ཨེ་ནེ་མལ་སྟན་ཆེ་མཐོ་ཨེ་ནེ་གླུ་གར་ཟེར་མཁན་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་ཡན་ལག་བཞི་དང་རྩ་བ་བཞི། ད་འོ་ན་ད་དེ་ཚང་མ་ཧ་ལེ་ད་ང་ཏང་མདང་ཁེ་ཏེ་ན་ཨེ་ནེ་རྩ་བ་བཞི་སྐོར་ལ་ང་མང་ཆེ་ཞུས་པིན། སོང་པ་སང་ན་ད་དེ་ནེ་ཁེ་ཏེ་ན་ང་ཏང་ཨེ་ནེ་ཆང་འཐུང་བ། ཨེ་ནེ་ཆང་འཐུང་བ་ཟེར་མཁན་པོ་འདི་སྔན་ལ་ང་ཏང་གསུང་ཡིན་ཅིག་ཏང་ཡོང་སྟེ་ནོག། ཨེ་ནེ་ཆང་འཐུང་བ་ཁེ་ཏེ་ན་ཧ་ཅང་ཉེས་དམིགས་ཆེན་པོ་ནོག་ཧ་ལེ། ཨིན་ན་ཟུག་གི་ཆང་ཁེ་ཏེ་ན་ང་ཏང་རྩ་བ་བཞིའི་ནང་གྲངས་ད་མ་ནོག་ཧ་ལེ། ག་ཁེ་ཏེ་ན་ཡན་ལག་གྲངས་ཨིན་ནོག། ཨིན་ན་ཡང་ཨེ་ནེ་ཆང་འཐུངས་པ་ན་ཕར་ལ་མདང་སྔན་ལ་ཞུན་ཅིག་ཏང་ཡོང་སྟེ་ཨེ་ནེ་ག་ཁེ་ཏེ་ན་བདེན་པ་ང་ཏང་ཡང་མེན་ན་ནི་འདོད་ཆགས་ཀྱི་དབང་དུ་ཆད་ཀྱག། ཡང་མེན་ན་ནི་ཞེ་སྡང་གི་དབང་དུ་ཆད་ཀྱག། ཡང་མེན་ན་ནི་གཏི་མུག་གི་དབང་དུ་ཆད་ཀྱག། མདོར་བསྡུ་ན་ཆང་དེ་ནེ་ང་ཏང་མིང་མ་ན་ཁོ་རང་སྨྱོ་ཆུ་ཟེར་ཏེ་མིང་ཁོ་རང་པོ་ཨེ་ནེ་བདེན་པ་ཁོ་རང་གནས་སྟངས་ནང་མཐུན་པའི་མིང་ཅིག་བཏགས་ཙ་དེ་འདུག་ཨ་ལེ། བདེན་པ་རང་ཨིན་ནོག། ད་ཁོ་སྨྱོ་ཆ་སི་ཆུ་ཨིན་པ་སང་ན་ཨེ་ནེ་ང་ཏང་མ་ཤེས་མཁན་ང་ཏང་མང་པོ་ཞིག་གིས་ཨེ་ནེ་ད་ཆང་འཐུང་མཁན་པོ་བདེ་སྐྱིད་བཙལ་ཏེ་ཆང་འཐུང་མཁན་བཅོས་ཏེ་ནོག། ཨེ་ནེ་ཁོའི་ར་རོ་ཤེས་པོ་ཡལ་ཡལ་ཅིག་ཚུགས་པ་ད་ཨེ་ནེ་བདེ་སྐྱིད་ཅིག་ཡོང་བ་འགྲོ། དེའོ་ཁེ་ཏེ་ན་ང་ཏང་ཨེ་ནེ་དེ་ཡལ་ལན་པོ་ཅིག་ཡང་ཁོའི་བདེ་སྐྱིད་པོ་མེད་མཁན་ཆད་ཀྱག། ད་ང་ཏང་མུན་སྨན་ཟ་མཁན་ནང་ཙོགས་ཟེར་ནོག་ག། ང་ཏང་སྨན་ཅིག་ཟེར་ན་ཁོ་སྨན་ནི་ཁོ་རང་གི་གྲོད་པོ་ཡལ་ཡལ་ཚུགས་པ་ང་ཏང་མུན་ཏེ་འདུག་སྟེ་འཐོམས་ཏེ་འདུག་སྟེ་ཡང་མེན་ན་ང་ཏང་བསམ་རྒྱུ་དྲན་རྒྱུ་མེད་པ་ལུས་ཆ་ན་པོ་ཅིག་སེམས་ནང་ལ་སྐྱིད་པོ་ཚོར་ར་ནོག། དཔེར་ན་ང་ཏང་མདང་དེ་རིང་གི་དུས་ཚོད་ལ་ཨེ་ནེ་ང་ཏང་ད་བཟི་སྨན་ཟེར་ར་ཙོགས་དྲག་ཟེར་ར་ཙོགས་ཨི་ཟུག་ཟ་མཁན་མང་པོ་ཡོང་ང་ནོག་གསུངས་འདུག་ཨ་ལེ། འོ་སོང་པ་སང་ན་ད་འོ་དེ་ཚང་མ་ཁེ་ཏེ་ན་ཙོགས་ཟེར་ནོག། ད་དེ་ཚང་མ་ང་ཏང་ཨིན་ཅེས་པོ་སྐྱིད་པོ་བཙལ་ཏེ་ནོག། སྐྱིད་པོ་བཙལ་མ་ཤེས་ས་ག་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་ཆོས་ལུགས་ལ་བརྟེན་མཁན་ནི་མི་ཞིག་ཨིན་ན་དེ་ཟུག་སྐྱིད་པོ་བཙལ་སྟངས་ཅིག་མ་རྩ་བ་ཉིད་ནས་མ་བཏང་མ་ནོག། ང་ཏང་ཡང་ཆོས་སི་དོན་ལ་བསམ་བློ་བཏང་སྟེ་འོ་ཟུག་སྐྱིད་པོ་བཙལ་སྟངས་མ་མང་པོ་ཡོད་དེ་ནོག། དེ་ནེ་ཙོགས་ལ་མལ་སྟན་ཆེ་མཐོ་ཧ་ལེ། དེ་ནེ་མལ་དང་སྟན་མཐོན་པོ་ནང་ཆེན་མོ་བཞུགས་ཆོག་ག་མ་ནོག། དེ་ནེ་ཙོགས་ལ་ང་ཏང་གླུ་དང་གར་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་ད་དེ་ཚང་མ་ཁེ་ཏེ་ན་མང་ཆེ་རྣམ་གཡེང་ཧ་ལེ། ང་ཏང་མགོ་འཐོམས་ཤེས་ཁ་གྲང་ཁ་གྲང་ཁབ་ཏུག་ཁབ་ཏུག་ག་ང་ཏང་སེམས་ལ་མགོ་སྐོར་བཏང་སྟེ་སེམས་པ་ཨ་འོང་ཡོང་བ་འཐོམས་བཅུག་སྟེ་ཆོས་ནང་བསམ་བློ་བདེན་པ་ཆོས་སི་བསམ་བློ་བཏང་མཁན་ཅིག་ཨིན་ན་དེའོ་ཚང་མ་ཁེ་ཏེ་ན་རྣམ་གཡེང་ཞུ་ནོག། ད་རྣམ་གཡེང་ཧ་ལེ་ང་ཏང་སེམས་པོ་ཡང་བཅུག་སྟེ་སེམས་པོ་ཨ་འོང་ཤེས་མགོ་འཐོམས་བཅུག་བཏང་སྟེ་ད་སེམས་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་གནས་སྐབས་ཅིག་མགོ་འཐོམས་ས་ནོག་མ་གཏོགས་སེམས་ན་ཁོར་རྒྱུན་དུ་ང་ཏང་གདིང་མ་བསམ་བློ་མེད་ན་སེམས་པོ་ཞི་ཞིང་དུལ་ཞིག་སོང་སྟེ་མེད་ན་གནས་སྐབས་ཅིག་མགོ་འཐོམས་ཏེ་དེ་ན་བདེ་སྐྱིད་ཅིག་མ་ན་བཙལ་ཉན་ན་མ་ནོག་ལེ། དེ་ན་ཙོགས་ལ་གར་དང་ཕྲེང་བ་ཧ་ལེ། ཕྲེང་བ་ཟེར་ཁན་པོ་ཅིག་ང་ཏང་རྒྱན་ཆ་མ་མང་པོ་བཏགས་ཅེས་གུན་ཁེ་ཏེ་ན་བདེན་པ་ང་རྒྱལ་ལི་རྒྱུ་རང་ཨིན་ནོག། ད་ཅང་ང་ཟུག་ཞིག་སྙིང་པོ་ཞིག་ཅང་མེད་ཀྱག། ད་ང་ཏང་ཆོས་མ་ཤེས་ཁན་ནི་མི་ཞིག་ཨིན་ན་ད་དེ་དྲག་པོ་ཚོར་ར་ནོག། གལ་ཏེ་ཆོས་ཤེས་ཁན་ནི་མི་ཞིག་ཨིན་ན་ཁོ་དེ་ཙམ་ཞིག་ཅང་སྙིང་པོ་མེད་ཁན་ནི་ལས་ཤིག་སོང་པ་སང་ན་འོ་དེ་རུ། ད་དེ་རིང་ངི་དེ་ཀ་ཁེ་ཏེ་ན་ང་ཏང་དགྲ་བཅོམ་ཚུལ་ཁྲིམས་རྗེས་སུ་བཅད་པ་ཡིས་གསུངས་འདུག་ག་ལེ། ཧ་ལེ། དགྲ་བཅོམ་ཚུལ་ཁྲིམས་རྗེས་སུ་བཅད་པ་ཡིས་ཟེར་ཁན་པོ་ཅིག་སྔོན་གྱི་དགྲ་བཅོམ་པ་རྣམས་ཀྱིས་ཚུལ་ཁྲིམས་ང་ཏང་ཙམ་ཞིག་ཁས་ལེན་ན་ཡང་འོ་100་ཁས་ལེན་ན་100འི་ནང་100་སྲུང་ཉན་ནད་ཀྱག། 200་ཁས་ལེན་ན་200འི་ནང་200་སྲུང་ཉན་ནད་ཀྱག། ཡིན་ན་ཡང་དེ་ནེ་ང་ཏང་ངེ་ཅང་ག་ཁྱིམ་པའི་རྟེན་ལ་བཞུགས་ཁན་ཚང་མ་ལ་བསྙེན་གནས་ཀྱི་ཡན་ལག་བརྒྱད་ཀྱི་སྡོམ་པ་དུས་རྒྱུན་ན་སྲུང་ཉན་ན་མེད་ན་ཡང་ཉི་མ་གཅིག་གི་རིང་བོ་ད་སྔོན་གྱི་དགྲ་བཅོམ་པ་རྣམས་ཀྱིས་ག་ཟུག་གི་སྲུངས་ཏེ་ཡོད་ན་ཡང་ཅི་གང་ཉམས་མ་བཅུག་ག། ཧ་ལེ། དོ་ན་ཅི་གང་འགལ་མ་བཅུག་ག། སྲུང་ཉན་ཅེས་སི་གོ་སྐབས་ཅིག་ཡོད་པ་སང་ན་བདེན་པ་ང་ཏང་སྔོན་གྱི་དགྲ་བཅོམ་པ་རྣམས་ཀྱིས་ཁེ་ཏེ་ན་ང་ཏང་གསོ་སྦྱོང་ཡན་ལག་བརྒྱད་པ་ཡང་མེད་ན་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་གསོ་སྦྱོང་གི་སྡོམ་པ་ག་ཟུག་ཁས་ལེན་ན་མཛད་དེ་སྲུང་ང་མཛད་ཁན་ནང་བཞིན་ང་ཏང་ཡང་སང་སྲུང་ཡིན་བསམ་སྟེ་ངས་ཡང་སྲུང་ཡིན་བསམ་སྟེ་ཧ་ལེ། འོ་དེ་ཚུལ་བཞིན་དུ་སྲུང་ན་སྲུང་ཉན་ཅེས་ཤིག་ཡོད་དེ་ནོག་གསུངས་ཏེ་ནོག། སོང་པ་སང་ན་ང་ཏང་རྗེས་སུ་བཅད་པ་ཟེར་ཁན་པོ་ཅིག་སྔོན་ནོ་ཧ་ལེ། དགྲ་བཅོམ་ཚུལ་ཁྲིམས་ག་དགྲ་བཅོམ་པ་རྣམས་ཀྱིས་རང་གིས་ཁས་བླངས་པའི་དམ་ཚིག་དང་སྡོམ་པ་ཚུལ་ཁྲིམས་ག་ཟུག་གི་སྲུང་བ་ནང་བཞིན་ཅིག་ང་སང་སྲུང་ཡིན་ཟེར་ཁན་པོ་ཅིག་ང་ཏང་འོ་དེ་རྗེས་སུ་འཇུག་སམ་འོ་དེ་རྗེས་སུ་བཅད་པ་ཟེར་ཁན་པོ་ཅིག་འོ་དེ་ཟེར་རོ། ཧ་ལེ། རྗེས་སུ་འཇུག་པ་ཟེར་ཁན་པོ་ཅིག་ང་ཏང་ཁོང་རྗེས་འཇུག་ཡིན་ནོག་ཟེར་ཁན་པོ་ཅིག་ཁོའི་མཇུག་ག་ཡང་མེད་ན་ང་ཏང་ཁོང་སློབ་སྟོན་ནང་དཔེར་ན་ང་ཏང་ཚང་མ་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་མཉམ་མེད་ཤཱཀྱ་ཐུབ་པའི་རྗེས་འཇུག་སོང་པ་སང་ན་འོ་ད་ཤཱཀྱ་ཐུབ་པས་ག་ཟུག་ཞིག་ལམ་སྟོན་ཅིག་མཛད་དེ་ཡོད་ན་འོ་དེ་ལམ་པའི་ནང་ང་ཏང་འགྲུལ་ཡིན་ཟེར་ཏེ་ནོག་པ། སོང་པ་སང་ན་ང་ཏང་དཔེར་ན་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་ཆོས་ལུགས་ལ་བརྟེན་ཁན་ཚང་མ་ཅི་ནོག་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་རྗེས་འཇུག་སོང་པ་སང་ན་འོ་ད་སྔོན་གྱི་དགྲ་བཅོམ་པ་རྣམས་ཀྱིས་ཚུལ་ཁྲིམས་ག་ཟུག་གི་སྲུངས་ཏེ་ཡོད་ན་ཡང་དེ་ན་ནང་ཙོགས་ཉི་མ་གཅིག་གི་རིང་བོ་ད་ང་སང་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་གསོ་སྦྱོང་གི་སྡོམ་པ་ཁས་བླངས་ཏེ་འོ་དེ་ཚུལ་བཞིན་དུ་སྲུང་ཡིན་བསམ་སྟེ་ང་ཏང་ཅི་ཡང་ཉམས་མ་བཅུག་ག་སྲུང་ཅེས། དཔེར་ན་ང་ཏང་འདི་ཡར་སྔན་ལ་ཞུས་ཚར་ལེ། ཚུལ་ཁྲིམས་སྲུང་སྟངས་པོ་ཁེ་ཏེ་ན་མ་ཉམས་པ་མོད་མི་སྨྲ་བ་མ་འདྲེས་པ་སྲུང་དགོས་ས་ནོག་གསུངས་ཏེ་མིན་ནོག། འོ་ད་དེ་ན་ཙོགས་དག་ས་འདི་ཀ་ང་ཏང་ཡང་སྲུང་ཅེས་པོ་འོ་དེ་ན་ནང་ཙོགས་བཅོས་ཏེ་སྲུང་དགོས་ས་ནོག། སོང་པ་སང་ན་དགྲ་བཅོམ་ཚུལ་ཁྲིམས་རྗེས་སུ་བཅད་པ་ཡིས། ཡན་ལག་བརྒྱད་པོ་འདི་དག་དང་ལྡན་ན། འོ་ད་ག་དགྲ་བཅོམ་པ་རྣམས་ཀྱིས་ད་དེ་ཡན་ལག་བརྒྱད་གསོ་སྦྱོང་ཡན་ལག་བརྒྱད་པ་སང་དོ་བ་སང་མང་ང་སྲུང་ཡོད་ཀྱག། དེ་ན་ངོ་ན་སྲུང་ང་མཛད་དེ་ཀྱག། ད་ང་ཏང་ཡན་ལག་བརྒྱད་ང་ཏང་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་གསོ་སྦྱོང་ཡང་མེད་ན་ནི་བསྙེན་གནས་ཡན་ལག་བརྒྱད་པ་ཁས་ལེན་ཏེ་སྲུང་ང་མཛད་ཙ་ན་འོ་ཡན་ལག་བརྒྱད་པོ་ཅི་གང་ཉམས་མ་བཅུག་ག་སྲུང་ཙ་ན་བརྒྱད་པོ་འདི་དག་དང་ལྡན་ན་འོ་དེ་རྣམས་ཚུལ་བཞིན་དུ་སྲུང་ན་གསུངས་ཏེ་ནོག་ཧ་ལེ། གསོ་སྦྱོང་ཟེར་ཁན་པོ་ཅིག་འོ་ད་དེ་འོ་ཁེ་ཏེ་ན་ང་ཏང་ད་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་གསོ་སྦྱོང་ང་ང་ཏང་བཅོས་ཏེ་ནོག། དགྲ་བཅོམ་པ་རྣམས་ཀྱིས་གསོ་སྦྱོང་ག་ཟ་གསོ་སྦྱོང་ཟེར་ཁན་པོ་ཅིག་ང་ཏང་དགེ་བོ་ས་ན་རོ་གསོ་ས་པ་དག་པ་ཡ་ད་ཇ་ན་རོ་སྦྱོང་ང་སྦྱོང་གསུངས་ཏེ་འདུག་ག་ལེ། གསོ་བ་དང་སྦྱོང་བ་ཟེར་ཁན་པོ་ཅིག་ང་ཏང་དུས་རྒྱུན་ན་དགོན་པའི་ནང་བཞུགས་ས་ན་དགེ་སློང་དགེ་ཚུལ་ཚང་མ་ཁེ་ཏེ་ན་ཟླ་རེ་རེ་ནང་དེ་ནེ་ཞག་མ་ཚེས་པ་15་ནང་ཚེས་པ་གནམ་གང་གཉིས་ལ་གསོ་སྦྱོང་མཛད་ད་ནོག་ཧ་ལེ། ད་ང་ཏང་གསོ་སྦྱོང་ཁེ་ཏེ་ན་དག་ས་ང་ཏང་ཡང་སང་བསྙེན་གནས་ཚུལ་བཞིན་དུ་སྲུང་ན་ཧ་ལེ་ག་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་ཁེ་ཏེ་ན་ང་ཏང་དེ་ནེ་ཚེས་བཟང་དུས་བཟང་ཟེར་ར་ཙོགས་དང་པོའི་15་བཞི་པའི་15་ངོ་ལ་ང་ཏང་ཡང་སང་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་གསོ་སྦྱོང་གི་སྡོམ་པ་ཁས་བླངས་ཏེ་ ཡན་ལག་བརྒྱད་པ་ཁས་བླངས་ཏེ་སྲུང་ན་ཅི་བྱེད་ཀྱག་ཟེར་ན་གསོ་བ་དང་སྦྱོང་བ་འགྱུར་རེད་ཀྱག། གསོ་བ་དང་སྦྱོང་བ་ཟེར་ཁན་པོ་ཅིག་གསོ་བ་ཟེར་ཁན་པོ་ཅིག་ང་ཏང་གསོས་ཏེ་ཟེར་ན་ཅི་དང་ཅི་ཡིན་ན་ང་ཏང་དཔེར་ན་ཁ་གསོས་ཏེ་ཟེར་བྱ་མེད་ན་ལེ། གཅིག་ཡིན་ན་དེ་འོང་ཞིག་ཡིན་ན་གཅིག་དཔེར་ན་ང་ཏང་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ཨེ་ནེ་བཟང་པོའི་ཡིན་ན་ཆུ་ཡོད་ན་ཆུ་མ་གང་ང་རིག་ཡོད་ན་དེ་ཀ་ཁ་ཙ་པིག་སྣ་ནན་པོ་ཅིག་དོ་ཅི་སོང་ཏེ་ནོག་ཁ་ང་ཏང་གསོས་ཏེ་ནོག། གསོ་བ་ཟེར་ཁན་པོ་ཅིག་འོ་ད་ང་ཏང་སྔན་ལ་དགེ་བ་དགེ་སྦྱོར་ཙམ་ཞིག་བསགས་ཏེ་ཡོད་ན་ད་རུང་དེ་ཀ་ཡང་ང་ཏང་གསོ་སྦྱོང་ཡང་མེད་ན་ང་ཏང་བསྙེན་གནས་ཡན་ལག་བརྒྱད་པ་སྲུངས་ཏེ་ཡང་མེད་ན་ང་ཏང་ཨེ་ནེ་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་གསོ་སྦྱོང་ཡན་ལག་བརྒྱད་པ་སྲུངས་ཏེ་ཡང་དགེ་བ་བསགས་ཁན་པོ་ཅིག་ཅི་བྱེད་ཀྱག་ཟེར་ན་སྔན་མའི་དགེ་བའི་ཀ་ད་རུང་ཡང་སྣན་མ་གསོས་ཁན་འགྱུར་རེད་ཀྱག། སོང་པ་སང་ན་ང་ཏང་དགེ་བ་གོང་དུ་འཕེལ་བ་སང་ན་འོ་དོ་ཅི་ནོག་གསོས་ཏེ་ནོག་ད་གསོ་བ་འགྱུར་ཏེ་ནོག། ད་སྦྱོང་བ་ཟེར་ཁན་པོ་ཅིག་ཨེ་ནེ་ག་ང་ཏང་ཡན་ལག་བརྒྱད་དང་ལྡན་པའི་དེ་ནེ་ག་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་གསོ་སྦྱོང་གི་སྡོམ་པ་སྲུང་ང་ཅིག་ང་ཏང་ཅི་ཕན་ཡོན་ཅི་ཡོང་ཀྱག་ཟེར་ན་ཨེ་ནེ་སྔར་ང་ཏང་སྡིག་པ་ཧ་ལེ་ལུས་ངག་ཡིད་གསུམ་གྱི་སྒོ་ནས་སྡིག་པ་མི་དགེ་བ་ཅི་ཞིག་བསགས་ཏེ་ཡོད་ན་འོ་དེ་ཚང་མ་མེད་ཁན་བྱེད་ཀྱག། འོ་དེ་ཚང་མ་སྦྱོང་ཡོད་ཀྱག། འོ་དེ་ཚང་མ་ཨེ་ནེ་རྩ་བ་ན་ཨེ་ནེ་ང་ཏང་དང་བྲལ་ལེ་ཀྱག། སོང་པ་སང་ན་ང་ཏང་ད་བསྙེན་གནས་ཡན་ལག་བརྒྱད་པ་སྲུང་ནང་འདྲ། ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་གསོ་སྦྱོང་ཡན་ལག་བརྒྱད་པ་སྲུང་ནང་འདྲ། ང་ཏང་ཅི་ཡོང་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན་གསོ་སྦྱོང་འགྱུར་རེད་ཀྱག། གསོ་སྦྱོང་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་སྡིག་པ་སྦྱོང་དགེ་བ་གསོ་བར་བྱེད་ཀྱག། སོང་པ་སང་ད་ང་ཏང་བདེན་པ་རང་ཨེ་ནེ་ཚེས་བཟང་དུས་བཟང་ཟེར་ར་ཙོགས་ཨེ་ནེ་ཉན་ན་ད་དུས་རྒྱུན་ན་མ་ཉན་ན་ཚེས་བཟང་དུས་བཟང་ཟེར་ར་ཙོགས་ད་དེ་ནང་མ་ཉན་ན་ལོ་གཅིག་གི་ནང་དེ་ནེ་བཞི་པའི་ 15 དང་དང་པོའི་ 15 དང་པོའི་ཚེས་པ་ 8 ཟེར་ར་ཙོགས་སྔོན་ལ་འོ་ང་ཏང་གསོ་སྦྱོང་ ཨེ་ནེ་ག་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་གསོ་སྦྱོང་ཡན་ལག་བརྒྱད་པ་སྲུང་ཡོད་ན་ང་ཏང་དེ་ནེ་ཅི་བྱེད་ཀྱག། སྔར་བསགས་པའི་སྡིག་པ་རྣམས་སྦྱོང་ཡོད་ཀྱག། ཨེ་ནེ་ད་དག་ས་དེ་ཀ་དགེ་བ་བསགས་ཏེ་སྔར་བསགས་པའི་དགེ་བའི་ཀ་ད་རུང་སྣན་མ་ཐེབས་པ་དགེ་བ་ཡང་བསགས་པ་སང་ན་དགེ་བ་སྦྱོང་དགེ་བ་ཨེ་ནེ་གསོ་ཡོད་ཀྱག། སྡིག་པ་སྦྱོང་ཡོད་ཀྱག། སོང་པ་སང་བདེན་པ་རང་ང་ཏང་དེ་བ་དོ་སྣང་ཆེན་པོ་བཅོས་ཏེ་ཁས་ལེན་ན་མཛད་དེ་ཤེས་ཏེ་ཕན་ཡོན་ཙམ་ཞིག་ཡོད་མཁན་པོ་ཧ་གོ་སྟེ་ཨེ་ནེ་ང་ཏང་བསྙེན་གནས་སྲུང་བྱ་ཡང་ང་ཏང་ཡུལ་མང་པོའི་ནང་མི་ཁ་ཅིག་གིས་འོ་ཧོ་ང་ད་ཡང་ཙ་བིག་གོ་གནས་ཅན་ཅིག་ཡིན་ནོག་པ། ང་ད་ཡང་དཔལ་འབྱོར་ཅན་ཅིག་ཡིན་ནོག་པ། ང་དེ་ཚང་མ་ན་མཉམ་པོ་ཨེ་ནེ་ཡང་གསོ་སྦྱོང་ཡན་ལག་བསྙེན་གནས་ཀྱི་སྡོམ་པ་སྲུང་ན་ད་ང་རང་མཐོང་མེད་མཁན་ཅིག་ཆ་ཆ་རག་ཟེར་བསམ་མཁན་ཨི་ཟུག་མ་རེ་རེ་གཉིས་གཉིས་ཡོང་ཨ་ཡོང་ཐིག་འདུག་ཧ་ལེ། འོ་དོ་མ་ཤེས་པའི་རྟགས་ཟེར་ནོག་ཧ་ལེ། འོ་ད་དེ་ཟུག་གི་དགེ་བ་དགེ་སྦྱོར་སྤྱོད་བྱ་ལ་ང་ཏང་ཙམ་ཞིག་ཨེ་ནེ་ཉམས་ཐག་པོ་ན་ང་ཏང་ཙམ་ཞིག་དམའ་ས་བཟུང་སྟེ་སྤྱོད་དགོས་ཤེས་པ་གི་དེ་ན་ཁག་ཅན་ཡིན་ནོག། ཨེ་ནེ་ང་ཏང་བདེན་པའི་དགེ་བ་འགྱུར་ཡོད་ཀྱག། དོ་མེད་ན་ཡང་དགེ་བ་ཅོན་ཅོན་ཅིག་གསོ་སྦྱོང་ཡན་ལག་བརྒྱད་པ་སྲུང་སྲུང་ཡིན་ཅིག། འོ་ང་ཕྱུག་པོ་ཡིན་པ་ང་དྲག་པོ་ཡིན་པ་ང་ཅིག་ཡིན་པ་ངོམ་སིན་འདུག་ན་ཡང་དེ་ཀ་ང་རྒྱལ་སྐྱེས་ཏེ་ཨེ་ནེ་ག་ཁེ་དེ་ནང་ཡང་ང་ཏང་དེ་ཀ་རང་ཡང་དགེ་བ་ཅོ་མཁན་པོ་ཡང་ཉམས་ཆག་འབྱུང་ཆ་སི་ཉེན་ཁ་ཡོང་ཡོད་ཀྱག། སོང་པ་སང་ན་ཅི་གསུངས། དགྲ་བཅོམ་ཚུལ་ཁྲིམས་རྗེས་སུ་བྱེད་པ་ཡི། ཡན་ལག་བརྒྱད་པོ་འདི་དག་དང་ལྡན་ན། འོ་ད་ཡན་ལག་བརྒྱད་དང་ལྡན་པའི་སྡོམ་པ་ཚུལ་བཞིན་དུ་སྲུང་ན་ཟེར་ཏེ་ནོག། ད་དེ་ཅི་འགྱུར་རེད་ཀྱག་ཟེར་ན་གསོ་སྦྱོང་དུ་འགྱུར་རེད་ཀྱག། གསོ་སྦྱོང་འགྱུར་རེད་ཀྱག་ཟེར་ན་པོ་ཅིག་དགེ་བ་གསོ་ཞིང་སྡིག་པ་སྦྱོང་ང་ནོག་གསུངས་ཏེ་ནོག། ད་འོ་ན་འདི་ཟུག་ཡིན་ང་ཏང་ཧ་ལེ་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་དེ་ནེ་ཡན་ལག་བརྒྱད་དང་ལྡན་པའི་གསོ་སྦྱོང་ང་ཏང་སྡོམ་པ་ཁས་བླངས་ཏེ་སྲུང་ཅེས་དེ་ན་ཙོགས་ལ་བསྙེན་གནས་ཡན་ལག་བརྒྱད་པ་སྲུང་ན་ཕན་ཡོན་ཅི་ཡོང་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན། འདོད་སྤྱོད་ལྷ་ལུས་ཡིད་འོང་བ། ཧ་ལེ་ཨེ་ནེ་ང་ཏང་འདོད་པ་ན་སྤྱོད་པའི་ལྷ་ཡི་ལུས་ཨེ་ནེ་མི་ཡི་ལུས་ཨེ་ནེ་རྣམ་པར་དག་པ་ཞིག་གམ་ཡང་དག་པ་ཞིག་ཐོབ་ཡོད་ཀྱག་གསུངས། ད་ལྷ་ཡི་ལུས་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་ང་ཏང་འདོད་ལྷ་རིགས་དྲུག་ཟེར་ནོག་ཧ་ལེ། རྒྱལ་ཆེན་རིགས་བཞི་སུམ་ཅུ་རྩ་གསུམ་དགའ་ལྡན་འཕྲུལ་དགའ་གཞན་འཕྲུལ་དབང་བྱེད་ཟེར་མཁན་པོ་གི་དེ་ན་ལྷ་ན་ང་ཏང་འདོད་པའི་ལྷ་དྲུག་ཟེར་ནོག། འོ་འདོད་པའི་ལྷ་དྲུག་པོ་ཨེ་ནེ་གང་ཡང་རུང་བ་ཞིག་གི་སྐྱེ་བ་ལེན་ཡོད་ཟེར་ནོག། ད་འདོད་པའི་ལྷ་དྲུག་པོ་གང་རུང་ཞིག་གི་སྐྱེ་བ་ལེན་ན་ང་ཏང་ཅི་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན་བདེན་པའི་རང་ཨེ་ནེ་སྡུག་བསྔལ་རྩ་བ་ཉིད་ནས་མེད་པར་མ་ཟད་ཨེ་ནེ་བདེ་སྐྱིད་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་ཞིག་ལྡན་ཡོད་པ་སང་ན་ཨེ་ནེ་དེ་ཀ་ན་ཁེ་དེ་ན་འོ་ད་འདོད་པའི་ལྷ་ཡི་ལུས་དམ་པ་ཐོབ་ཡོད་ཟེར་ནོག། དུས་རྒྱུན་ན་ང་ཏང་གནས་སྐབས་འབྲས་བུ་ལྷ་མི་དང་མཐར་ཐུག་འབྲས་བུ་བྱང་ཆུབ་གསུམ་ཐོབ་པར་འགྱུར་ཞེས་གསུངས་པའི་ཕྱིར་ཟེར་ཏེ་གསུངས་ཏེ་ཡོང་ཅེན་ཧ་ལེ། སོང་པ་སང་ན་ད་ང་ཏང་ཨེ་ནེ་ག་བདེན་པ་ཨེ་ནེ་སོ་ཐར་གྱི་སྡོམ་པའམ་ཡང་མིན་ན་དག་ས་ང་ཏང་ཨེ་ནེ་བསྙེན་གནས་ཡན་ལག་བརྒྱད་པའམ་ཡང་ན་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་གསོ་སྦྱོང་ཡན་ལག་བརྒྱད་པ་སྲུང་ཡོད་ན་གནས་སྐབས་སུ་ཅི་ཡོང་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན་འདོད་པའི་བདེ་འགྲོའི་ལྷ་མིའི་གོ་འཕང་ཐོབ་སྟེ་ཆོས་རྣམ་པར་དག་པ་བསྒྲུབས་ཏེ་ དེ་ན་རྒྱུད་དེ་རྒྱུད་ཅན་ཅིག་ངན་སོང་དུ་ནམ་ཡང་ཆ་མི་དགོས་ཤེས་ཨེ་ནེ་མཐར་ཐུག་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་ཚུགས་པ་ཨེ་ནེ་ང་ཏང་ཐོབ་པའི་ཞུ་ནོག། སོང་པ་སང་ན་འདོད་སྤྱོད་ལྷ་ལུས་ཡིད་འོང་བ་ཡི། སོང་པ་སང་ན་ད་འབྲས་བུ་བོ་ཅི་མཐོང་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན་འདོད་པ་ན་སྤྱོད་པའི་ལྷ་དང་མིའི་ལུས་ཡང་དག་པའམ་ལྷ་མི་མདོར་བསྡུ་ན་ང་ཏང་དལ་འབྱོར་གྱི་མི་ལུས་རིན་པོ་ཆེ་ཟེར་ར་ཙོགས་ཨེ་ནེ་ལྷ་ཡི་གོ་འཕང་ཐོབ་བྱ་འོ་ཟུག་གི་གོ་འཕང་ འབྲས་བུ་འོ་ཟུག་ཞིག་ང་ཏང་སྨིན་ཏེ་ཡོང་ངེས་ཟེར་ནོག། ད་འོ་དེ་ཕན་ཡོན་པོ་གསུངས་ཏེ་ནོག་ཧ་ལེ། ད་དེ་ཀ་སྣན་མ་ཡང་དེ་ཀ་ཅི་གསུངས་ཏེ་འདུག་ཟེར་ན། སྐྱེས་པ་བུད་མེད་དག་ལའང་སྩོལ་བར་བགྱིས། འོ་ད་རྒྱལ་པོ་གཙོས་པའི་ང་ཏང་ཚང་མ་ལ་ཨེ་ནེ་རང་ཨེ་ནེ་ད་ང་ཏང་ག་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་གསོ་སྦྱོང་ཡན་ལག་བརྒྱད་པ་སྲུང་ན་ཕན་ཡོན་ཙམ་ཞིག་འདུག། སྲུང་ལུགས་སྲུང་སྟངས་ག་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ནོག། སྡོམ་པ་ག་ཟུག་ཞིག་ཧ་ལེ་ཡན་ལག་བརྒྱད་པོ་ཅི་ཅི་ནོག། དེ་ཡན་ལག་རེ་རེ་སྤང་ངན་པོ་ཅིག་ང་ཏང་ཅི་ག་ཟུག་གི་སྡིག་པ་ཞིག་དག་ཀྱག་ག་ཟུག་གི་དགེ་བ་ཞིག་བསགས་ཀྱག། འོ་དེ་ཚང་མ་རེ་རེ་གཉིས་གཉིས་ན་ང་ཏང་ཤེས་ཏེ་སྲུང་ངན་པོ་ཅིག་རང་གི་སྲུང་ང་མ་ཟད་ཨེ་ནེ་རང་གི་ཉེ་འཁོར་ན་ཡོད་པའི་རང་གི་དེ་ནེ་ནང་མི་སྤུན་ཟླ་གཉེན་དྲུང་ཁྱིམ་མཚེས་མཛའ་བོ་ངོ་ཤེས་ ཚང་མ་ལ་ཡང་འོ་ཟུག་སྲུང་བྱ་སི་ཐབས་ལ་བརྩོན་བཅུག། འོ་ཟུག་སྲུང་བྱ་སི་ལམ་ཁྲིད་ཟེར་ཏེ་ནོག། སྐྱེས་པ་བུད་མེད་དག་ལའང་སྩོལ་བར་བགྱིས་གསུངས་ཏེ་འདུག་པ་ལེ། རང་སྲུང་བ་མ་ཟད་གཞན་སྐྱེས་པ་དང་བུད་མེད་ཟེར་མཁན་པོ་ཞིག་གཞན་བུ་ཚ་དང་བུ་མོ་སུ་དང་སུ་ཞིག་ཡིན་ན་ཡང་ཁོང་ཚང་མ་ཡང་འོ་དེ་ལམ་པའི་ནང་ཁྲིད་ཟེར་ཏེ་ནོག། ཁོང་ཚང་མ་ཡང་འོ་དེ་ལམ་པའི་ནང་ལམ་སྟོན་བཅོས་ཟེར་ན་ང་ཏང་མང་པོ་ཞིག་གིས་དེ་ན་ང་ཏང་རང་ད་སྲུང་ཤེས་ཟེར་ཀྱག། ང་ཏང་རང་དགེ་བ་སྤྱོད་ཀྱག། ཡང་མི་མང་པོ་ཞིག་ག་དེ་སྲུང་ན་ཕན་ཡོན་པོའང་ཡོད་མཁན་པོའང་ཧ་མ་གོ། མ་སྲུང་ན་ཉེས་དམིགས་ཡོད་མཁན་པོའང་ཧ་མ་གོ། ཨེ་ནེ་སྲུང་ན་ང་ཏང་སེམས་སི་ནང་རང་སེམས་སི་ནང་ཙམ་ཞིག་བདེ་སྐྱིད་ཡོང་ང་འགྲོ། འོ་དེ་ཚང་མ་ཧ་མ་གོ་བ་ལུས་ཏེ་ཡོད་པ་སང་ན་འོ་ཁོང་ཚང་མ་ལ་ངོ་སྤྲོད་བཅོས། ཁོང་ཚང་མ་འོ་དེ་ལམ་པའི་ཀ་ན་ཁྲིད། ཁོང་ཚང་མ་ལ་འོ་དེ་སྲུང་བྱ་ལ་ཐབས་ལ་བརྩོན་གསུངས་ཏེ་ད་འོ་དེ་གསུངས་ཏེ་ནོག། ད་སང་ང་ཏང་ཤོ་ལོ་ཀ་དེ་རིང་གི་ཤོ་ལོ་ཀ་ན་ཁེ་ཏེ་ན་ཧ་ལས། དགྲ་བཅོམ་ཚུལ་ཁྲིམས་རྗེས་སུ་སྤྱད་པ་ཡི། ཡན་ལག་བརྒྱད་པོ་འདི་དག་དང་ལྡན་ན་ས་ལས། སྔོན་གྱི་དགྲ་བཅོམ་པ་རྣམས་ཀྱིས་སྲུང་བ་ནང་བཞིན་གྱི་ཁོང་རྗེས་སུ་འཇུག་སྟེ་ང་ཏང་ཡང་སང་གསོ་སྦྱོང་ཡན་ལག་བརྒྱད་པ་དང་བསྙེན་གནས་ཡན་ལག་བརྒྱད་པ་སྲུངས་ཏེ་དེ་སྡོམ་པ་དང་དམ་ཚིག་ཚང་མ་མ་ཉམས་པ་ཚུལ་བཞིན་དུ་སྲུངས་ན་ ཅི་ཆེད་ཀྱག་ཟེར་ན་གསོ་སྦྱོང་དུ་འགྱུར་རེད་ཀྱག། ཨེ་ནེ་འདོད་པའི་ལྷ་མིའི་གོ་འཕང་ཐོབ་སྟེ་མཐར་ཐུག་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་ཚུགས་པའང་ཐོབ་རེད་ཀྱག། ད་རང་ཨི་ཙམ་སྲུང་ཡིན་ཅིག་ཕན་ཡོན་ཡོད་མཁན་པོ་ཐོབ་མཁན་པོ་ཤེས་ཟིན་ཅིག་ན་གཞན་ཚང་མ་ཡང་གཞན་སྐྱེས་པ་དང་བུད་མེད་ཚང་མ་ཡང་འོ་དེ་ལམ་པའི་ནང་ཁྲིད། འོ་དེ་ལམ་པའི་ནང་ཁྱོང་མོལ་དང་གཞན་ལ་སྐུལ་མ་བཅོ་བྱས་པོ་ཁག་ཅན་ཡིན་ནོག་ཟེར་ཏེ་ནོག། ད་སོང་པ་སང་ན་ང་ཏང་ཅི་ཤེས་དགོས་འདུག་ཟེར་ན་འོ་ད་དེ་ཡག་ན་ང་ཏང་ཞུན་ཅིག་དང་ཡོངས་ཏེ་ནོག། ང་ཏང་ལ་དྭགས་ལ་སྡོད་ན་སྔར་གྱི་ང་ཏང་བསྟན་པ་མཁས་པ་སྐྱེས་བུ་དམ་པ་ང་ཏང་ཆོས་ལུགས་སོ་སོ་རིགས་སུ་མ་ཆད་པའི་སྐྱེས་བུ་དམ་པ་ཀུན་ནས་ང་ཏང་མ་ལམ་སྟོན་ནི་ག་ཟླ་བ་དང་པོ་ནང་བཞི་པ་ཀུན་ན་ཨེ་ནེ་བསྟན་པ་དཀར་པོ་ཆོས་རྒྱལ་སྲུང་བྱ་ཟེར་ར་ཙོགས་དེ་ན་སྙིང་ན་སྐྱེས་སྡོམ་པ་དེ་ན་ང་ཏང་རྐྱང་ཕྱག་དང་སྐུམ་ཕྱག་ འོ་ཕྱག་འཚལ་བྱ་སི་རིམ་པ་མང་པོ་ཅིག་ལམ་སྲོལ་མ་བཟང་པོ་ཅིག་མཛད་དེ་འདུག་ག་ལེ། འོ་ད་མཛད་དེ་ཡོད་དན་པོ་ཅིག་འོ་དེ་ཚང་མའི་ཀ་ན་ང་ཏང་བསྟན་པ་ཨེ་ནེ་འཛམ་བུ་གླིང་ང་ནད་ཡམས་དམག་འཁྲུག་མུ་གེ་ལ་སོགས་པ་ཞི་བྱས་ཨེ་ནེ་རང་གི་ཚེ་འདི་ཕྱི་ཚང་མ་བདེ་སྐྱིད་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་ཅིག་དང་ལྡན་ཅེས། འོ་ད་དེ་ན་ཚོགས་ལ་ང་ཏང་དེ་རིང་ཡང་མཐོང་ཅིག་དང་ཡིན་ནོག། གལ་ཏེ་དཔེར་ན་ང་ཏང་དེ་རིང་དུས་ལ་ད་ང་ཏང་ན་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ཨིས་ར་ཨེལ་དང་སི་རི་ཡ་ཀུན་དེ་ཀུན་ན་ག་ཟུག་དམག་བཅོས་རུག། ད་ང་ཏང་དེ་ཀུན་ཞིག་ག་ཡོད་པིན་ན་ད་ཙམ་ཞིག་རང་ཡིན་དེ་ནི་དེ་དམག་བ་མི་ཁྲོ་བ་ག་ང་ཏང་ཤི་ཅེས་ཆ་ན་འོ་ད་འོ་དེ་ཀུན་ཅི་ན་ག་ཟུག་ཡོངས་ཏེ་ནོག་ཟེར་ན་ཆོས་ནི་མེད་མི་ཚང་མ་ཨེ་ནེ་ རྒྱུ་ནོར་ལོངས་སྤྱོད་ནི་ཡོད། ཨེ་ནེ་གཞན་ལ་སེམས་ངན་ཕྲག་དོག་ནི་ཉི་མ་རེ་ནང་རེ་ནས་གོང་དུ་འཕེལ་ལན་པོ་ཅིག་ད་འོ་ཟུག་གི་ཨེ་ནེ་དཔེ་མི་བརྒྱ་ཕྲག་སྟོང་ཕྲག་ཁྲི་ཕྲག་མང་པོ་ས་དེ་འཇིག་དང་ཡོངས་ཏེ་ནོག། སོང་པ་སང་ན་ད་ང་ཏང་ད་རུང་ཙམ་ཞིག་ཡང་ད་རུང་ཞི་བདེ་ནང་ལུས་ཤེས་པོ་གི་དེ་ན་ང་ཏང་མི་མང་པོ་ཞིག་མཐོང་བ་མ་ནོག་མ་གཏོགས་འོ་ང་ཏང་བསྟན་པ་ཨེ་ནེ་ཆོས་ཨེ་ནེ་རྣམ་པར་དག་པ་ལྟར་དེ་ཡོད་མཁན་ནི་རྟགས་པོ་གི་དེ་ན་ འོ་ད་དེ་ཟུག་མེད་མཁན་ནང་ཁོ་ང་ཏང་མཐོང་འཇིག་དང་ཡོངས་སོང་པ་སང་ན་ད་ང་ཏང་དེ་ཚང་མ་བརྩོན་ཏེ་ཨེ་ནེ་བསྟན་པ་ཉི་མ་རེ་ནང་རེ་རེ་ཡ། རང་ཡིན་དགེ་བ་དགེ་སྦྱོར་བོ་བཅོས་མཁན་པོ་ལ་སྤོབས་པ་སྐྱེན་ཅིག་ཨེ་ནེ་གཞན་དགེ་སྦྱོར་དགེ་བ་དགེ་སྦྱོར་བཅོ་བྱ་ལ་སྐུལ་མ་མཛད་ཅེས་པོ་གི་དེ་ན་མ་ཁག་ཅན་ཡིན་ནོག་ཧ་ལས། ཡང་འདུག་པ་སང་ང་ཏང་ཚ་ལྷག་པའི་ཡང་མ་དང་དེ་རིང་རང་སངས་རྒྱས་སི་གོ་འཕང་ཐོབ་སྟངས་ཅ་ཞིག་དང་དག་ས་རང་དགྲ་བཅོམ་པའི་གོ་འཕང་ཐོབ་སྟངས་ཅ་ཞིག་ཨི་ཟུག་ཡིན་ནི་དག་ས་ང་ཏང་ད་རུང་དེ་ན་ཚད་པོ་སླེབས་ཏེ་མེད་པ་ནོག་ཧ་ལས། ང་ཏང་ནང་པ་སངས་རྒྱས་སི་ཆོས་སི་ན་ཚད་པོ་བྱས་ན་ང་ཏང་ཚང་མ་ད་ རུང་མ་ན་དམའ་རིམ་གྱི་མ་ན་མ་ན་ང་ཏང་ད་རུང་ཀ་ལ་སི་དང་པོ་གཉིས་པ་ཙོགས་ཤིག་ཡང་མ་སླེབས་པ་ཡོད་པ་སང་ན། གནས་སྐབས་ཤིག་ང་ཏང་ཆོས་སྒྲུབ་ན་འོ་ད་ཨི་ཙམ་ཞིག་གི་སྒོ་ན་ང་ཏང་སྒྲུབ་བྱ་ཡོད་ཀྱག་མ་གཏོགས་མ་ན་རྒྱ་ཆེན་མེད་ཀྱི་ན་ཆ་ཉན་ཆ་མེད་ཀྱག། འོ་སོང་པ་སང་ན་ད་དེ་ཚང་མ་ང་ཏང་ཤེས་ཟིན་ཅིག་འོ་དེ་ནི་ག་ང་ཏང་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་བསྟན་པ་ཨེ་ནེ་གསོ་སྦྱོང་ཡན་ལག་བརྒྱད་པ་ནང་འོ་དེ་ཚང་མ་སྲུང་བྱ་ལ་ཨེ་ནེ་ཤེས་ཏེ་སྲུང་ན་ཕན་ཡོན་མང་ང་ཡོད་པ་སང་ན་ད་ནི་ཚང་མས་ འོ་ད་དུས་རྒྱུན་ན་རང་ཡང་སང་ཚུལ་བཞིན་དུ་སྲུང་བྱ་ཨེ་ནེ་ཕན་ཡོན་པོ་མཐོང་ཡིན་ཅིག་སྲུང་བྱ་གཞན་ཡང་སྐུལ་མ་འོ་ཟུག་སྐུལ་མ་མཛད་དེ་གཞན་ཡང་ལམ་པའི་ནང་ཁྱོང་བྱ་ལ་བརྩོན་ན་མཛད་ཟེར་ཏེ་ཞུ་བྱ་ཡིན། དེ་ནི་ཚང་མ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཇུ་ལེ།